मैं नु कह रही, मैं तेरे इस परिवार से, तेरे कुणबे से, तेरी इस माँ से, देखियो बैठी, धाप ली, मैं इससे दुखी हो गई, परेशान हो गई। फिर क्या करेगी? अब इस घर का बंटवारा कर दे, बंटवारा। ए बुढ़िया, बंटवारा कर दे। बंटवारा तो कर ल्यूं। वो देख, पेड़ के नीचे पगड़ी बांधे मेरा बाबा बैठ्या है। हाँ। बस दादाजी, एक बार खड़े होना, आप खड़े हो जाओ। भाई, कैमरे में ले इनको, कैमरे में ले। एक बार खड़े होके दिखाओ। हो जाओ, हो जाओ, कर दो इनका, जैक लगा के खड़ा करो एक बार। दिखे कोना छम्मा ने, एक बार खड़े तो हो, मैं दिखाऊं हूं। कोनी बड़ा बात। चलो, दिख गए, दिख गए, दिख गए। पिताजी तो बेचारे कमजोर से हैं, इसने कर रखे कमजोर। देख, कैसी हो रही, खा पी के बॉडी बना रही। भागवान। हाँ। के चाह तू, नु बता, जल्दी करके बता। मैं नु कह रही हूँ, मैं इस घर से अलग रहूंगी। अलग कित, कान में लेके ढाणी में जावेगी? जी बिल्कुल, कहीं भी बनाऊं, लेकिन इस बुढ़िया के धोरे ना रहूं मैं। ना, गलत बात। बिल्कुल सही बात। मैं अपने परिवार में रहूंगा। क्यों? तू चली जा जहां तने जाना है। अच्छा? हाँ। तो जा, डिवोर्स दे फिर। यो के हो? तलाक। तलाक। तलाक, तलाक, तलाक। एक लाठी लागते नु कहेगी, "मजाक, मजाक, मजाक।" भागवान, लड़ा नहीं करते। अच्छा। मेरी बात सुन ले। कह दे अपनी बात। हे बोलगी। बोलगी। हाँ। मैं तो बोलूंगी, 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 बोलूंगी। मैं तो नू ही बोलूंगी। बोलने बोलने का तरीका हो। मैं तो ऐसे ही बोलूंगी। क्यों बोलेगी? क्योंकि मेरे बाप ने पूरे 10 लाख रुपए दिए, 10 लाख। नू कह रहे, "बेटी, तुझे किसी से भी डरने की जरूरत नहीं है, कती ठोक के जवाब दिए।" तो जवाब ही तो ठोक के दे, तू हमने ठोकण ने हो रही है। 10 लाख दिए जिसके बाप ने। पूरे 10 लाख दे के बैठे मेरे पिताजी। पिताजी, एक बार हाथ ठा देना, मूछे वाले पिताजी, हाथ ठा दो। आय हाय, भाई वाह। कै तो वीरप्पन के मूछ देखी, कै तेरे पिताजी के मूछ देखी। हे बोलगी, क्यों बोलगी तरारे में, हाय। अच्छा? हाँ। तो सुन मेरी बात। मैं तो रहूंगी बलम अब घर में, मैं तो रहूंगी बलम अपने घर में। बोलगी। बोलूंगी। बोलगी। बोलूंगी। तू पिटेगी। मैं ठोकूंगी। ठोक दूंगी, तेरी चटनी बना दूंगी ऐसे। ले जाई ना कदे, फिर मर्डर केस लगवाओ मेरे। बोलगी, क्यों बोलगी तरारे में। रहूंगी बलम अपने घर में, मैं तो रहूंगी बलम अपने घर में। बोलगी, बोलगी। ए बोलगी, क्यों बोलगी तू, बोलगी तरारे में। मैं तो रहूंगी बलम अपने घर में, मैं तो रहूंगी बलम अपने घर में। न्यारी होके, भागवान सुन ले। के? न्यारी होके के सुख पावे, न्यारी न्यारी डोलेगी। सासू दियोर जिठानी किससे देवर कह के बोलेगी। अगर पड़ोसन ताने मारे काल जे न छोलेगी। अगर पड़ोसन ताने मारे काल जे न छोलेगी। अगर पड़ोसन ताने मारे काल जे न छोलेगी। तू ये कमावे कुण मठाली पड़कर सोवे से। बीस तीस बालका का सर पे बोझा ढोवे से। अपनी कष्ट कमाई ने तू पानी की जू खोवे से। अपनी कष्ट कमाई ने तू पानी की जू खोवे से। अपनी कष्ट कमाई ने तू पानी की जू खोवे से। मैं मेरे भाइयों की पढ़ाई पे पैसे खर्च कर रहा हूँ तो पानी की तरह पैसे बहा रहा हूँ? बिल्कुल पानी में। अरे पागल, मेरे भाई पढ़ लिख के कोई अफसर बनेगा। हाँ। कोई डॉक्टर बनेगा। अच्छा। कोई पुलिस में लागेगा। ओहो। अरे एक भाई बिल्लू, इन्हें प्रॉपर्टी डीलर बनाऊंगे। अच्छा। हाँ। ये बिल्लू तेरा भाई तो बस यो ही ठीक है, बाकी यो देख, तार ले, तार ले फोटो अपनी भाभी की, तार ले। हेलो, शुक्र ये मना। वीडियो ही बनाते रह जाएंगे। शुक्र मना, फोटो तारे, कदे एक्सरा कर दे, मन्नै तो नू डर लागे। अपनी कष्ट कमाई ने तू पानी की जू खोवे से। अपनी कष्ट कमाई ने तू पानी की जू खोवे से। अपनी कष्ट कमाई ने तू पानी की जू खोवे से। मेरी माँ नहीं जा, कौन माँ? मेरी माँ नहीं जा, नहीं माँ। मेरी माँ ने चपाती सारे में। मैं तो रहूंगी बलम अब न्यारे में, मैं तो रहूंगी बलम अब न्यारे में। ओ कहूँ दिन उठ गयो मेरो हाथ, बलम तो है ऐसो मारूंगी। ओ कहूँ दिन उठ गयो मेरो हाथ, बलम तो है ऐसो मारूंगी। हाय, ऐसो मारूंगी, बलम तो है ऐसो मारूंगी। ओ कहूँ दिन उठ गयो मेरो हाथ, बलम तो है ऐसो मारूंगी। वे तेरा करवा चौथ के बरत करे छालनी में, कहते के मेरे पति की उम्र, वे तेरा हाथ ठावै है। शरमा जा, पूरा गाम देखै, पूरा गाम सुन रहा है म्हारी लड़ाई नै। तो इस लड़ाई को खत्म कर। इतना बढ़िया परिवार मैं नहीं छोड़ सकता। तो मैं छुटा के रहूंगी, मैं नहीं रह सकती इनके साथ में। मान जा। नहीं मानूंगी। माँ और बाप, भाई, भाभी। हाँ। देख, मेरी छोटी छोटी बाहणें है। छोटी छोटी? हाँ। ये तेरी बेबे है? ये सारी मेरी बहन है। वो भी? भाई, अगर अमित चौधरी को भाई मानती हो तो हाथ खड़ा करके दिखाओ सारी। तम भी सारी हाथ खड़ा करके दिखाओ। ए, देख, ये तेरी माँ भी ठा री, नू कर रही। तो एक वोट बढ़ाओ, है माँ भी मेरी। अच्छा, कह दे। इतना बढ़िया कुणबा। माँ और बाप, भाई, भाभी, छोटी छोटी बाहण है। माँ और बाप, भाई, भाभी, छोटी छोटी बहन है। इतना गहरा प्यार गोरी तन्ने नहीं जान है। आता ही ऊपर रख तने करी ना पिछाण है। आता ऊपर रख तने करी ना पिछाण है। आता ऊपर रख तने करी ना पिछाण है। वो जितने दाम लुटावे उन पे इतने प्यारे हो जाएंगे। लालच के बस मेले एक दिन दुश्मन सारे हो जाएंगे। मारे बालक शाणे होती कुट किनारे हो जाएंगे। मारे बालक शाणे होते कुट किनारे हो जाएंगे। मारे बालक शाणे होते कुट किनारे हो जाएंगे। मारे हो जाएगी, के? मारे हो जाएगी, जोर लगा। मारे हो जाएगी कमी गुजारे में। मैं तो रहूंगी बलम अब न्यारे में। मैं तो रहूंगी बलम अब न्यारे में। और नीमराणा में एक बहुत बढ़िया रेस्टोरेंट है जी, जिसे कहते टीओटी। अच्छा। टीओटी नाम है। ओके। और वो बिल्लू भाई का है। अच्छा। आज शाम का पूरी पार्टी का खाना। तो टीओटी और वहां जाके पी और पी। हाँ, वो भी जुगाड़ है ब्रजेश, तेरा वो भी जुगाड़ है, ठीक है। हम तो खा लेंगे खाणा दाल फ्राई। हाँ, लेकिन ये पी और पी। भागवान, इतना बढ़िया परिवार मेरा, क्यों छुटाए, मौज कर रखी है। अरे, तन्ने नहीं पता थी तेरा परिवार कैसा है। कैसा है? मैं जानू, मेरा दिल जाने। ये परिवार खड़ा ये कर इसको। परिवार तेरा बड़ा तूफानी है। इसने क्या कर दिया? क्या कर दिया? हाँ। चौथ कर दिया। ऐसे ही बात नहीं है। न्यारा होते ही गोरी मेरे घर की घणी तबाही हो। अच्छा। छोटे छोटे भाई कवारे, कोन्या ब्याह सगाई हो। और मेरी माता बहनों, ठीक लागे बात तो ताली बजाणा खुल के। सुणो, अभी नहीं, अभी नहीं, नू कह देगी शिकारा है। जो बात अच्छी लागे तो बजाणा जी आप सारे। न्यारा होते ही गोरी मेरे घर की घणी तबाही हो। अच्छा। ये छोटे छोटे भाई कवारे कोन्या ब्याह सगाई हो, आई हो। और जो आते घर में, संभालना बात, जो आते घर में न्यारी हो जा कोन्या सल्लुगाई हो। आते घर में न्यारी हो जा कोन्या सल्लुगाई हो। जो आते घर में न्यारी हो जा कोन्या सल्लुगाई हो। बंद करो गुरुजी। कर दिया। जो आते घर में न्यारी हो जाती है, कोन्या लुगाई, असल लुगाई हो। तो फिर कौन होती है वो? वो तो लोक देवता हो। अच्छा, ऐसा कुछ भी नहीं है। कहते अपने हक के लिए लड़ना चाहिए। मैं भी अपने हक के लिए लड़ रही हूँ, कौन सा कुछ बुरा कर रही हूँ? मेरी बात सुन। हाँ। अब मेरी बात पे ताली बजाइयो, बजा दियो नहीं। ना, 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 घर बिगड़वा देगी। जो आते घर में न्यारी हो जा कोन्या सल्लुगाई हो। आते घर में न्यारी हो जा कोन्या सल्लुगाई हो। साजे में ना, साजे में ना बने झोपड़ी न्यारी होती कोठी हो। हाँ। टूम ठेकड़ी घड़वाऊं मेरे सर में दो दो चोटी हो। हाँ। संगमरमर के बाथरूम में तरह तरह की कोठी हो। संगमरमर के बाथरूम में तरह तरह की कोठी हो। संगमरमर के बाथरूम में तरह तरह की कोठी हो। साजे में ना बने झोपड़ी न्यारी होती कोठी हो। कोठी, तेरी माँ के घर के सामने चार मंजिल की कोठी ठुकवाऊंगी। हेलो, तू और हम दोनों न्यारे रहेंगे कोठी में। चिंटू बेटा स्कूल में जाओगा। अच्छा। मैं ड्यूटी पे जाऊंगा, तू एकली रहेगी। फेर यो बिल्लू आके नू कहेगा, "भाभी, चाय बना ले ने।" तो कोई बात ना, पिला दूंगी चाय तो ये। ना, ना, कुणबे में पीते अच्छे लागे, नी अच्छे अलग में। सुन मेरी बात। अरे न्यू बोली, संगमरमर। टूम ठेकरी घड़वाऊं, तेरे सर में दो दो चोटी हो। वे सींग की ढाल। हाँ। और फिर संगमरमर के बाथरूम में तरह तरह की टोटी हो। मतलब टोटी में नहावेगी? टोटी में नहीं, सुन। चाल मैं जोहड़ में नहाऊं, भैंस की ढाल, मजा आ जाएगा। ए, जोहड़ में। क्यूकर नहावेगी? मैं तो नहाऊंगी, ए! मैं तो नहाऊंगी, ए! मैं तो नहाऊंगी बैठ रुक, के। रुक, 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 रुक। नहा री है? हाँ। कुंडी लगा ले, यो मेरा भाई देखे है। मैं तो नहाऊंगी बैठ के फुहारे में। मैं तो रहूंगी बलम में अब प्यारे में, मैं तो रहूंगी बलम में अब प्यारे में। बोलगी, बोलूंगी, बोलगी, बोलूंगी। बोलगी क्यों बोलगी दरार में? मैं तो रहूंगी बलम में अब प्यारे में, मैं तो रहूंगी बलम में अब प्यारे में। ये बात है। ब्रह्मपाल के इन बीरों को और कोई चीज सुहाती ना। है ब्रह्मपाल के इन बीरों को और कोई चीज सुहाती ना। अच्छा। अपना, अपना टाबर, अपना बालम, तीजी चीज भाती ना। घर कुणबे में आग लगो, ये आंसू एक बहाती ना। घर कुणबे में आग लगो, ये आंसू एक बहाती ना। घर कुणबे में आग लगो, ये आंसू एक बहाती ना। घर कुणबे में, अरे घर कुणबे में रहेगा तो नू ही झगड़े झोवेगा। घर कुण-, घर कुणबे में रहेगा तो नू ही झगड़े झोवेगा। कुछ दिन पाछे देख लिए तू अपनी इज्जत खोवेगा। मैं तो पीहर रही अपने माँ के धोरे, तू। जाके देखा, बस पकड़ लेना अगर जाए तो ठीक है। मैं तो पीहर जा रही सू, तू मूड पकड़ कर रोवेगा। मैं तो पीहर जा रही सू, तू मूड पकड़ कर रोवेगा। मैं तो पीहर जा रही सू, तू मूड पकड़ कर रोवेगा। अढ़ाई सौ बीघा, अढ़ाई सौ बीघा, अढ़ाई सौ बीघा एक लाख। हेलो, देख तेरा पिताजी राजी हो जाणु, उसके धोरे जाके सोऊंगा मैं। अढ़ाई सौ बीघा एक लाख सारे में, मैं तो रहूंगी बलम में अब प्यारे में, मैं तो रहूंगी बलम में अब। रुक जा, रुक जा। देख भागवान, अगर न्यारा करे तो घर के घर में दो कमरे कर ले। अच्छा। बाहर नहीं निकलूं। अच्छा। रुक जाओ जाने वाली, रुक जा, मैं तो राही तेरी मंजिल का, मैं तो राही तेरी मंजिल का। नजरों में तेरी मैं बुरा सही, आदमी बुरा नहीं मैं दिल का, आदमी बुरा नहीं मैं दिल का। रुक जाओ